Changsate rimchaksotenga da·oba gitalgipa angni video-ona. Degimna anga dal·e Debra Su·galani gimin na·songna anga video-ko kadike tariatna ong·a mo. An·tangni angni a·aia ma·manako na·ongna anga bang·a bang·ja agan talatpae on·atgen mo. Anga an·tangko uibata ma·manbatanide ong·ja. Diba nonga angna batede a·ai ma·manbatnaba donga mo. Diba anga an·tangni a·aia ma·manako angade agan talate on·atna ong·a. Haida angni nogipa jonggipa dakgiparangde, angni ja·singitirangde, a·ai ma·manjanaba donga mo. Ini gimin angade an·tangni a·aiako, an·tangni giti ja·sinrangnaha talate agane on·angna am·aronga mo. Da·o na·song joljol knangbo. Dal·e anga noktang manchaon nok jam dongoba dongjaoba nongna video tariatonga, nongming betbetetonga. Ane gimna anga pangna na·an ian gam ka·a joljolha, a·bacha, chigacha, baoba ramadil dokki bakoha, neng·ane neng·taka asonga joljolha nongming betbetonga mo. Nimna anga dal·e dingtang mancha ia angni namoba namjoba, dongba dongjoba, noktangon, jamtangon nongming anga betbetetonga. Dimna nong angko bang·a manderangan sing·e taitaionga, sane taitaionga. Bimungko songko nokko anga da·oba aganatarinaba. Angni bimungde an Sinbechira Ch Marak. Angade an Chambugong mahari. Degimna angni channel-ni bimungkode nong ma·mana mo, mitamde ma·majanaba donga. Angni channel-ni bimungde an Sinbechira Vlogs. Degimnade angni songde nokde an Dareng Sagre. Chokpot jolni angade ne. Chokpot bajar antikon angade cha·rongbata. Degimna dal·e anga ian dingtang mancha na·songni basakoba somoioni na·song angna comment ka·o mo. Debra Su·galani giminba na·a video tariatboda nimna aganonga. Niko aganon anga an·tangko uibata ma·manbatanide ong·ja. Niba nongo angna bate bribatgipa rongkakbatgipa seng·gipa man·gipa manderang donga mo, indiba haida angni giti ja·sinrangde, angni noa jonga dakgiparangde, ia Debra Su·gala mangmangkoba a·ai ma·manjanaba donga. Ine angade ia video-kode tariataronga. Degimna na·song chakchike knangbo mo. Debra Su·galani aganode, chonmitingo ma·gipa bi·sana mo, di·sana, angnaba ong·bo, nang·naba ong·bo, demichiknaba ong·bo, depantenaba ong·bo mo. Chonmitingo, bi·sa di·samitingo mo. Nang·ko ba·a debracha, aro nang·na mitin chitinani somoio nang·na moko chi rue on·a mo. Indike minade, jensalo nang·ko ba·a nang·mani ba an·chingni amani ba·ani rimani jokanggnok mo, ja·del bilsokgnok aro jika sea donganggnok. Jikdong sedonganggnok mo, noktang ba·ku dakanggnok. Ini somoion jikma jikse melemingna, an·tangni amana, apana, ka·sae an·tangko aldu mitangetako isapeming mo, chanchiming. An·chingara dal·gimin mande ong·ahani ja·mano mo. Amana apana ka·sae matchu wak den·e on·genba mo. Bang·batan wakko den·e on·bata. Wakko den·e on·ani somoio, ua an·chingni amana apana, amana mungsongbate, amana wak den·ongana, ma·gipana matchu dokongana ine aganrongbata, pagipana inede aganrongbatja ine an·ching knana gita man·a mo. Indiba pagipanaba ong·a ian, indiba bang·batan an·chingde ma·gipana ine aganbata. Uni gimin, ma·gipani ka·sae debracha ba·e, moko chi rue, talao mo, talaoba ong·bo, isaloba ong·bo, mi saiming, nonge du·ako chanchiate ka·sae mo, indi ka·sae dakaniko gisik ra·emingna an·chingara dal·manahode, dal·ani ja·manode, jikma jikse mele nangrime, ma·gipana matchu ba wak den·ani somoio, dokani somoio, debra ra·angpilskagen ne, depante ba demichik ong·oba, debra ra·angpilskagen, aro tala ra·anggen, aro mok ra·anggen ne. O mok aro tala aro debra ra·angako depante ong·ode depante, demichik ong·ode demichik mo. Ma·gipana badike agane donbagen ne. Aro iako on·a skangara, depanteko anga mungsongbate aganatna. Depanterang ma·anade wak ba matchu dokbatronga mo. Demichikba dokade doka, indiba bang·bate depante dokbatronga. Nigimin depanteni jikni mama adarang mo. Ikode buning apa nanggen. Buning apa dakgipa agangen, namjaoba, bokjaoba, gamchatjaoba, mingnamjaoba, nongni ba·e chi·e dal·atgipa, nongni depante rikmachiba, nongna, nongni ka·sae dal·ata ja·del bilsokataniko gisik ra·emingna, dongoba dongjaoba, chingko rime, ku·monge, jikma jikse kusi ong·e, nongko mikkang pa·na, nongna sachi dangdike on·na gita i·bana, nimna agangen. Buninggipamo, dikemna aganani ja·mande, na·aba namoba namjaoba, ia nang·ni dipantini skango nang·ni ba·e dal·etgipa debrako na·a ra·rikbo nimna agangenbamo. Indike aganrongako anga an·tangde nikbata, knarongbata. Ini ja·manode dipanti ma·gipana debrako on·gen, debra, tala ine agangenmo, plate aro mok iko on·gen. Ama, ia angni chonmitingo nang·ni angko ba·gipa debra ine on·gen. Gnigipao, ia talaon anga chonmitingo nang·ni noko dongmitingo anga mi cha·chaka, iakoba na·a ra·rikbo nimna on·genmo. Gittamgipao mokko on·gen, ia mokon na·a angna chi rue on·a angni chonmitingo, dikemna iakoba na·a ra·rikbo ama nimna salam ka·eming on·gen. Unon ma·ani mikrononi mikchirang ong·gen aro dipantiba mikrononi mikchirang ong·gen. Maina iko name dake chanchiatode ia debra su·galani somoide duk aro kusi brinani salba ong·a, ne? Maina dipanti ma·gipani chononi aldu mittangako chanchiode, ma·ani ka·sae ja·dil bilsokatako chanchiode, changsa gita kusi ong·a, mande ong·angna man·jokodemo aro changsa gita dukba ong·ani salba ong·aia. Aro ma·gipaba changsa gita kusi ong·a, dakgipa dedrangni kamko nikoaramo, ma·ana ka·saeming dangdiksachi ba ma·ako mande ra·e dakako nikoara ma·a kusi ong·a. Indiba changsa gita duk ong·amo. Maina ode kusi ong·araran ma·ani mikroni mikchide ong·bapilahamo. Indikerang ande an·tangni ma·mana iani gitade. Aro ina agreba dongamo dingtang dingtang ua ba·rima, an·tangni ba·rima, sok apsan cha·gipa ba·rimarangnaba, dange rue cha·gipa ma·alimla noktang ba·ko chuligipa dipantide ra·bae on·amo. Ba·rima sakbri dongode, me·chik sakgni ba me·asa sakgni dakerang donga ong·ode, uarangnaba ra·bakua, maina biko bini abitang ong·ode, bini adatang ong·ode, iarangba biko ba·rik rudilabamo, nimin ba·rik rudilaniko chanchimna, ka·saimna, biko ba·rik rudilaniko chanchimna, bisongnaba ra·baimna debra patprak donanggen. Diba, angni nikaniode, angni ma·man rikaniode, bang·bado nanga ua ba·ra, indike ba·sa ba·rima dakgipanade tala ba indike mokrangkode on·rongja. Diba debra ba indike ganachina dakarangkode on·a, angni nikani gitade ne, angni ma·manani gitade. Dikemnade ina agreba donga, mitamrang dingtang dingtang dake nambata niamrango, nambata gadangrangoba daka. Aroba mingsara indike ong·a. An·ching A·chik jatha ia kamkode dakbatane. Gipin jatode ande nika dongja. Haida dakkonaba donga, indiba anga an·tangde nika dongja. Inde gimnade ma·ana dipantini wak dokani somaio, matchu den·ani somaio amai dakana dipantina a·tot a·mikoba an·chingde on·rongamo. Ba dipantini ma·gipa a·ba chiga donggijagipao town jilao donggipa manderangde bani a·tot a·miko man·genmo. Ian dikgiparang gisikae dongkan dipantina ka·saani chinko mesokna pinikna gita mitama gari gorarangko on·etamo, jilaka donggijagiparangde. Indiba bang·batan dipantiko anga nika, a·totkode a·mikode a·akode bagan barikode ade ra·angjawa ama. Angni ja·man ki·sangode angni jik adiade iba dubai akki pi·e cha·na pa·jawa, kratcha·gen nimna bang·bata dipantini aganani aganchakaniko anga knana gita man·a. Na·songni on·etako namnikgija, mikchagijade ong·ja, indiba anga bagankode a·bakode anga ra·angjawa nimna. Na·songni angko ka·sae aldu mittangatan angna da·o a·tot a·mi on·etana bate gamchata nimna agananirangko anga knana gita man·amo. Diba mitamde donggipade pantio a·tot dakamingnaba ma·ana matchu wak dokani somaio on·dapetamo. Ukon debra su·gala ba debra walpila ine minga an·ching A·chik ku·odemo. Demna an·ching A·chik jatranghan ikode dakba daka, gipin jatkode ade nika dongjamo. Dikemna ian ong·aigen angni video, nongakanti akprakprakon mitelamo.